کوئٹہ ماڈل ٹاؤن وتکش تراک ء مقدمہ سی ٹی ڈی ء ناشناسیں ناشرکارانی ہلاپ درج کتا۔ مقدمہ انسداد ناشرکاری، اقدام کوش و ایدگہ دفعات ردا درج کنگ بوتگ۔ جعفر آباد ء ڈیرہ اللہ یار بائی پاس سرا تیز رفتار کوچ ء موٹر سائیکل سوار چار مردم لپاشتگ۔ ویل ء کبیر احمد پٹھان و عدنان علی بیران، جبکہ زوہیب علی کھوسہ و نعمان علی ٹپی بوتگاں۔ بنشون ردا ٹپی مردم تشویشناک حالت ء ڈی ایچ کیو اسپتال ء سر کنگ بوتگاں۔ واشوک ء سب تحصیل ناگ و پنجگور ء نیام ء دو گاڑیانی نیام ء ڈک ورگ ء آسر ء آس لگتگ، چریشی سبب ء سے مردم ستکگ و بیران بوتگ، چشکہ یک مردمے ٹپی بوتگ۔ ٹپی و بیران بوتگیں مردم پنجگور ٹیچنگ اسپتال ء سر کنگ بیتگاں۔ چیف سیکرٹری بلوچستان شکیل قادر خان ء چیردستی ء کمشنر و ڈپٹی کمشنر ء کانفرنس برجم دارگ بوتگ۔ چیف سیکرٹری ء گوشتگ، صوبائی حکومت عوامی خدمت، فلاح و گہبود ء معیار زندگی ء گہتری ء واستہ عملی گامگیج زورگ ء۔ شکیل قادر خان ء گوشتگ، گڈ گورننس ء دیمروی دیگ ء واستہ عوامی مفاد اولین ترجیح۔ الیکشن کمیشن ء پاکستان ء جار ء ردا بلوچستان جتائیں ضلع بلدیاتی ادارہ چیئرمین و وائس چیئرمین ء حالی نشست ء سرا ضمنی گچینکاری جمعرات 2 اکتوبر ء باں۔ گچینکاری ضلع سوراب، شیرانی، کیچ و ژوب ء ہاسیں میونسپل کمیٹی و یونین کونسلر ء برجم دارگ باں۔ صدر مملکت آصف علی زرداری ء چین ء 76می قومی روچ ء سرا مراد باد دیان ء وتی کلوہ داتگ۔ چینی صدر و مہلوک ء وشحالی و کامیابی واستہ نیکیں تمنا درشان کتگ۔ صدر مملکت آصف علی زرداری ء گوشتگ، پاکستان و چین ء آزمودہ دوستی گیش مضبوط بوگ ء انت۔ پاکستان ء مہلوک چین ء وشی ء ہوار انت۔ کراچی ء دمگ ملیر ء زمین چنڈ مارگ بیتگ، ریکٹر اسکیل ء زمین چنڈ ء ترندی 3.2 ریکارڈ بوتگ، جبکہ جہلانکی 10 کلومیٹر۔ زلزلہ پیما مرکز ء ردا کراچی ء صبح 9 بج کے 34 منٹ ء زمین چنڈ مارگ بوتگ، مہلوک چہ لوگ ء ڈن ء درتگ و کلمہ طیبہ ء وانتگ۔ آیوکیں 15 روچانی واستہ پیٹرولیم مصنوعات ء نوکیں نہادانی جار جنگ بوتگ، وزارت خزانہ ء نوٹیفکیشن شنگ کتگ۔ نوٹیفکیشن ء ردا ڈیزل ء نہاد 4 کلدار 4 پیسہ 1 لیٹر ء گیشی، اے گیشی ء پد ڈیزل ء نوکیں نہاد 276 کلدار 81 پیسہ 1 لیٹر ء مقرر بیتگ۔ محکمہ موسمیات ء کراچی ہوار سندھ ء جتائیں شہراں مروچی ہم ہور ء گمان پدر کتگ۔ محکمہ موسمیات ء ردا مروچی کراچی، حیدرآباد، تھرپارکر، عمرکوٹ و سانگھڑ ہوار سندھ ء جتائیں دمگاں ہور بیت کنت۔ بھارتی گجرات ء چہ گوات ء کم دباؤ سسٹم بحیرہ عرب ء داخل بیگ ء انت۔